Ki hoi jara? Bahut ki? Ha. Bahut ki koise? Dukan bahut ki koise jara? Guwahati bo jabo de ki? Jabo Guwahati koise ka huji bahut si jaga bola. वो तो पता नहीं। Kana se? Ban ho gaya. Karit no re re ni. Kisu bola ko kisu bola de to. Hoy de ko jena kotha nohoi. Kada changa mang no. Ing tong amang de. Hi ibne. Assamese mo? Assamese tong. Amik sani. Betul mo miss koribo. Koise ki koise bola. No se so bade ne. Bo se jinda bhi koise kotha. Na koise do bade ne. Ba jo u de ju. Bo ki ro ndra. Ki utu nohoi. Ko ke bade bakar ho ge ju. Oh, oh. Wo to bakar hai, wo to garo bo na. Basi koise jua. Basi koise koya. Basi koi ne. Na set. Adi tano. Patong ba. Thanda mere bela. Wo to da hai. Thanda ke to cha bela. Ye to, wo to thanda hai. Pani idhar hi bade mein soga. Baru to nohoi. Ati kachang sari thauna chandik no re ra. Atong chandik no re graman de. Nang imang ka tuta mi ha imi Nagamese mo ite? Mirong tong mo Nagamese mo tuta imang ka. Nagamese tak tak na. Eh, Nagamese tak tak. Nagamese ta, original Nagamese ase. Ase bhi jo bahut hote ka. Ase naki? जिंदा मत करो, आपका नागामीज़ ने कुछ नहीं जानते, कभी कभी जानता है, इसलिए तो मालूम है। सिर्फ एक बार भी नहीं जानता है ना। आप तो थोड़ा थोड़ा जानता है ना। हाँ। इसलिए तो। Vai tong a thok nok ta. इसलिए तो मेरे का बातचीत करने के लिए तो कुछ नहीं है आप लोग को। मेरा असमीज़ तो नहीं। मैं हमदम में करे को दुनिया से बातचीत करे को मेरा मालूम है। उर्दू का मालूम है? हाँ। उर्दू प्यार के कोने से हुआ? एहे। वो तो की बात है नहीं? San. मोहब्बत के बोले का? एहे। हाँ, मोहब्बत ही मेरे ना। Mohabbat mo. Karit no nang imana rit da. मोहब्बत जो प्यार। हाँ, प्यार किया तो डरना क्या? Kana sen. Ari no tap. Kana, kana sen.